Amca, ver biraz çekeyim. Sen bilmiyorsun zaten. Ben biliyorum, çektim biraz önce. Haydi. Bitti, bitti. Mahana güzel. Bizim, bizim. Haydi, haydi, haydi. Kamerayê Wehdî bozî, bêrcî Ewropa, şirî Ewropa zaf ya. Haydi, benzemiş Ewropa, benzemiş. Gerçi inşallah ki millet şey aynı. Millet rahat ki. Rew ma ke çoko do bena tenaysen, sarê Tirk tenaysen. Şimdi miskînê. Dijo bena te. Ele vaje xoya celbo, erdeşte bere ma. Ele vaje sare babo, nare diye ma. Ele wela bile vaje serê weserî. Çürmüş kerdo cahilî ma. Divajon. Senîna? Wela bir vakit merre Omer. Divajon, divajon. Amca, söyleyeni çek, söyleyeni. Ama bana da bak, kalbim bir şey gitti. Hadi kırmalı bu. Babamın abisi, kardeşi, el ver bana, hadi. Amca. Küçüklerin işi değil. Amca. Amca. Ses alıyor ha. E, alsın. Olur mu? Olur mu? O zıttı içine mi girecek o ses? Yani şaka. Evet sayın seyirciler. Şimdi iki aşığın tartışmasını izle. Evet. İki aşık. Esas Quran, esas, esas Quran ma ra mo, ma ço dengê şi hesret ya.